Tha mise air a bhith a' cluinntinn mu Alasdair MacColla o fad mo bheatha, agus nach eil e math a bhith dìreach a' faicinn an àite às an robh batal, far an deach a mharbhadh. Anois, an cath, tharla sé go léir máguaird anso. Do bhí ar an 1647. Sea, díreach. Mí na Samhna. 16. Agus an 13 lá, Satharn a bhí ann. Agus sin rud ná do bhí sé ana-chasta mar bhíodar go léir pósta le chéile. Bhí seacht dream nó arm difriúil i gceist. B'é an troid ba mhó é, do maraíodh níos mó ag an troid sin ná aon troid eile sna hoileáin seo, Sasana nó Éire, an céad sin. So d'imigh Alastar agus iadsan ina ndiaidh, ní rabhadar ábalta troid thuas mar bhíodar ar meisce, ach d'imigh Alastar is iadsan síos mar sin agus is thíos ag tobar thíos ansan a maraíodh Alastar. Chuaigh an capall ag ól uisce is do chuir duine éigin sleá ina dhrom. So, sin é an rud a tharla. Sé dochreidte really. Tha e a' toirt, tha, gluasad mòr orm. Tha, seachdain, sin mar a chuala mi mu bhatal Cnoc na nDos. Agus, well, tha mi air Cnoc na nDos, bha e. Níl aon phíosa de agat, an bhfuil? Ní theastaigh uait véarsa de a chanadh anois nuair a tánn tú anso ar. Ó, Alasdair Mhic Chola Gasta. Mm. Alasdair Mhic, ho, ho, Chola Gasta, ho, ho, as do làimhse, ho, ho, Yarrabing Tapach, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, hey, ho, trom eile. As do làimhse, ho, ho, Yarrabing Tapach, ho, ho, Bhreac Tìr, no, ho, Loch nam Breacail, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, ay, ho, trom eile, Bhreac Tìr, no, ho, Loch nam Breacail, to, ho, Healig Ua, ho, ho, Loch Lochan, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, ay, ho, trom eile, Healig Ua, ho, ho, Loch Lochan, ho, ho, ged 's beag mi fhìn, ho, ho, chuir mi plòc air, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, ay, ho, trom eile, ged 's beag mi fhìn, ho, ho, chuir mi plòc air, ho, ho, chuala mi an-dè, ho, ho, sgeul nach b' àbhaist leam, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, ay, ho, trom eile, chuala mi an-dè, ho, ho, sgeul nach b' àbhaist leam, ho, ho, Glaschu Bheag, ho, ho, dol na lasair, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, ay, ho, trom eile, Glaschu Bheag, ho, ho, dol na lasair, ho, ho, 's obair rèin, ho, ho, deiseil a ghlacadh, trom eile, chala eile hì, chala horo, chala eile hì, chala horo, chala eile huriri, chala horo, ay, ho, trom eile. Ah, yes. Is e, tha seo a' sealltainn gur e rud a bh' ann am Flòrag dìreach innte fhèin a thug orra na seann òrain a bha sin a thoirt beò, mar gun canadh tu, 's an dòrtadh a chòir an t-saoghail mhòir. Agus ged a tha mòran dhiubh cumanta gu leòr an-diugh, feumaidh sinn, tha mi a' smaoineachadh, cumail air chuimhne gur e Flòrag mar gum biodh, gur i an ceangaltas a tha eadar an seann saoghal dham buineadh a màthair 's a seanair, 's a h-uile duine dhe na ginealaichean a chaidh roimhpe, agus saoghal na h-òigridh an-diugh, cho fad 's a tha ùidh aca ann an Gàidhlig. Agus 's e Flòrag, mar a tha mi ag ràdh, òrain a tha sin, a tha cumanta gu leòr an-diugh, mura b' e Flòrag 's dòcha gum biodh iad air a dhol bàs uile gu lèir. Hì hò, hì rì hò, hì èl, hì hò, hì rì hò, rò, hù, hì hò. Thug Flòraidh na seann òrain sin a dh'ionnsaich i aig glùin a màthar, agus chuir i iad mu choinneamh sluagh eadar-nàiseanta, bho Èisean sa Bhreatainn Bhig, gu Parthenay ann an iar-dheas na Frainge. Chaidh cuideachd leotha gu taobh eile an t-saoghail, gu dùthaich agus daoine a thuig a ceòl agus a cainnt. Nuair a chaidh mi a Chanada an toiseach, bha mi a' fuireach ann an Ceap Breatainn. Bha aon bhliadhna, bha cothrom ann air luchd-seinn a thoirt a-null à Alba. Agus smaoinich mi, uill, cò b' fheàrr air choreigin tighinn a-nall an seo am measg nam Barrach na Flòraidh. Agus thàinig i, agus a-rithist bha i ga dèanamh fhèin aig an taigh. Agus bha e dìreach, bha e mìorbhaileach ga faicinn leis na Barraich. A-nis, bha iadsan, cha robh iad cleachdte leis an dòigh seinn a bh' aig Flòraidh idir, cha robh, seòrsa seinn a bha iadsan cleachdte leis, 's e daoine a bhith a' seinn 's piàno nan cois is gnothaichean. Ach nuair a chuala iad Flòraidh a' seinn, bha iad a' cuimhneachadh air an seòrsa seinn a b' àbhaist dhaibh a bhith a' cluinntinn. Agus, o, bha e dìreach iongantach fhaicinn mar a ghabh iad rithe. Agus mar a ghabh i fhèin riuthasan, bha i dìreach, bha i ga dèanamh fhèin aig an taigh, 's bha iadsan ga dèanamh fhèin rithese. Rud mòr a thachair dhi cuideachd nuair a thug Boys of the Lough mun cuairt i air fear de na turasan aca fhèin, agus fhuair na Gàidheil eòlas oirre an uair sin, 's abair gun robh e a' còrdadh riutha, 's tha e a' còrdadh riutha fhathast, tha na Gàidheil gu math measail air an t-seinn aig Flòraidh. Alasdair Òig Mhic a' Chneach, gal ìre neo hì ho ro ho, ìre neo hì ho ro, na ìre neo hì ho ro ho. In my time with Boys of the Lough, I had this idea that we should take other artists on tour with us because we'd be touring England. And we asked Flora to come along with us. And we were a bit worried about that, really. Would the people of England, as it were, understand or appreciate this singer? And they did. I mean, it was wonderful. You know, they knew immediately. You don't have to speak Gaelic language to understand the passion and the power of this singer. And it was great to take Flora on tour because she got through. I mean, she made it hard work for Boys of the Lough to follow her, basically. That was it. And what can I tell you? We were a good band on stage, so. Sparnas griad ar an peart siù, ìle neo hì ho ro ho, ìle neo hì ho ro, na ìle neo hì ho ro ho.